कई करूँ यार, बटला की बहुत जोर से याद आ रही है और अपना बटला भी नी पक्या यार अभी यार। हाँ, पर मंगूबा का बटला जरूर पक गया यार। और अगर उनने पकड़ लियो तो बहुत मारेगा यार म्हारे तो यार। असो करूँ, एक जना को और लेके चलो गेले, दो ही मार खाएंगा, पकड़े जाएंगा तो। अरे अरविंद, सुन तो सारे। हाँ। चल अपने बटला पक्का को, आप चल बटला खा के आए। बटला? म्हारे बहुत दिन से याद आ रही बटला की यार। हाँ तो चल, आज बटला खड़ा देतो है आपके। हाँ, पर दूसरा खेत नी होना चाहिए, तो खूब जूता मारेगा। हाँ तो घबराए क्यों, म्हारो ही खेत है, तू तो चल, दिल खोल के खाजे बिल्कुल। बस तो किट्टिया, आज खूब बटला खाएगा, है नी किट्टिया? चला। क्यों भैया, कहाँ जा रिया? कई बटला खाने जा रिया हो तो मोए ले चलो यार। अरे, इसे क्या नहीं कह रही, हम बटला खाने जा रिया? अगर नी पकड़ाता तो और भी पकड़ा दो हमें। अरे नी, हम तो बटला अटला खाने जा रिया, खेत में नी, घूमने जा रिया। चलो ठीक है भैया। अब देखूं ये कहाँ जा रिया है। अरे यार दादा, तुम गोई क्यों लाए, वाने क्यों रे तो? अरे ना, गोई के इसलिए लाया दादा, वो आपसी है, रात ही अंधारे हर कली तोड़ लिया है, खा जाए बटला उनके वहाँ के। ओए, कितने बटला, खा ले जल्दी। अरे खा लो, अपनी है। धंधा नहीं मिले बटला यार। पक्को, पक्को। पक्का रे किट्टिया। पक्को। हाँ। और क्या, आगे पक्का पक्का, चला, आगे चला। चला। कोई दोनों बटला मिल जाए। खा लो, खा लो अपने बटले। तो देख तो, कितना मीठा मीठा लगे, लग रहा। लगे मिर्च अंदर। जल्दी जल्दी खा ले। हाँ, कितने कैसा लग रहा है बटला? अच्छा। मीठा लग रहा है, मीठा मीठा। मीठा मीठा। लग रहा? हाँ, मीठा। खा ले यार, अच्छा, अच्छा। ये काका, हाँ। लियो, खा ले यो। अच्छा, तो ये आड़े छुपड़े मंगूदा का बटला खा रिया, अभी कूँ मंगूदा जाके। Oh no! ओ मंगूदा, ओ मंगूदा, रुको। अरे नाना, कई हो गयो, तू घबरा क्यों रियो? अरे, अरे, वे तमारा खेत में बटला खा रिया अभी दो छोरा होन। ये? हाँ। हाँ, तो तू तो थारा घर जा, मैं निपटूं आज उनसे तो। हाँ, चलो। जल्दी जल्दी खाओ, चलांगा घरे। कितने जल्दी जल्दी खा ले। अच्छा, जब तो कूँ कि म्हारा खेत में बटला जाय कां रिया है, खोखता खोखता दिखे हो तो जाने, मतलब तम है बटला चोर। क्यों अरविंदा, मतलब बटला थारा नहीं है कई? अरे बटला म्हारा नी, मैं थारे खाने से ले आया तो दोई गेले गेले खा लेंगा। तुम्हारे की तो तुम्हारी, ऐसे भी बटला खाओगा ना। अरे दादा, मार के ना बटला खवा दे यार। बटला, अरे दादा, बटला। क्यों रे, मैं थारे कल को ढूंढ रियो, कल तो म्हारे बटला खड़ा ले, तो म्हारे मार खड़ा लाया मजे के, अब तो तू ले। अरे कल उनने मारी तो बनती गई, मत मारो, मत मारो यार। ऐसा